Всем ассаламу алейкум, друзья! Всех приветствую! Карачаево-Балкарский культурный центр «Алан» уже в третий раз приехал в Ростов-на-Дону, чтобы показать свой очередной мультфильм. Минги тауну акъ къары эримесин ёмюрде. Бизни таулу къызланы жюрюсюнле кёрюрге. Келсинле келечиле, сыйлы къонакъла болуп. Бизни миллет кёп болсун, жюрек насыпдан толуп. Аталарыбыз бизге осият этгендиле. Кесигизни бизни подписчиклеге бир белгилесегиз. Мен Къарабашланы Шамил, Харшимни жашы, кесим хурзукчу. Быйыл Ростовда тургъаныма 40 жыл болады. Келгеним да, институтха кирип, мында къалып кетгенме. Бир ненча жыл болду, 12 жыл болду мында землячествону... 14 жыл болду, мында землячествону ачып, Карачаево-Балкарское землячество деп, аны тамадасы болуп тургъанлы. Вот, ма биз бюгюн ана тилде мультфильмге къарадыкъ. Къалай кёрюгюзге кирет? Керекмиле быллай мультфильмле? Аламат, аламат, игитле, керекдиле. Сау болугъуз алай этгенигизге. Муну къалай да развивать этерге керекди. Немени, быллай болгъанны, жырлагъанны, тепсегенни, быллай этген бла культура передаваться этерикди. Алайсыз, къуру айтыу бла, окъуу бла передаваться этерик тюлдю. Аллах разы болсун, сау болугъуз. Сиз да сау болугъуз. Биринчи кереми келдигиз мультфильмибизге? Огъай. Нет, мы постоянные посетители. Къалай кёрдюгюз бу мультфильмни? Очень хороший, качественно сделанный фильм, как и все предыдущие. По-моему, самый смешной этот мультик был. Жалко, очень короткий. Хорошего много не бывает, как говорится. Алхамдулиллях, бек аламат, жаратдыкъ. Бек. Алхамдулиллях, энтда жыйылабыз ючюнчю кере, ма былай компанияла. Надеюсь, ещё побольше нас будет. Былай мероприятия затла болуп, бизни сплочённый этип туралла. Вот. Миллетлерибизни зат унутмайбыз былай уллу шахарда. Машалла, машалла. Какой персонаж вам больше всего запомнился? Кошечка вот эта толстенькая. Ха, Пати. Да, да. Кого-то из вас зовут Фатима? Нет. Нет? Подруга есть Фатима? Нет. Огъай. Ну ладно, все совпадения случайны. Солтик къалды, да? Солтик? Ха. Мен да жаш. Жаш. Вау. И как вы считаете, насколько актуальны такие мультфильмы? Надо ли их делать? Да, нужно, потому что просвещается народ за счёт языка. И, в общем, чтобы собирались все семьёй, друзья, коллективы, вот студенты, чтобы знакомились. Потом всегда приятное ощущение, тёплое после таких фильмов. Ну и погода сегодня хорошая. Да. Я полностью поддерживаю Саиду. Всё, спасибо. Ждём вас на следующих мультфильмах. Да, конечно. Всё, мы вас запомнили. Спасибо. Иги да, бек актуальныйди деп турама, особенно ёсген сабийлеге, башха, бек актуальныйди. Былай мультфильмле сабийлеге да кёргюзтелле, къалай болургъа керекди. Допустим, нёгерин бросать этмей бир ситуацияда. Вот, познавательный мультфильмле да, ала. Актуальный, актуальныйле. Эндиги мультфильмлеге сакълайбызмы сизни? Иги да, Аллах айтса. Аллах айтса, жыйылабыз энтда. Всё. Видео алгъанбыз, эндиги мультфильмге келмесегиз, биллик биз келмейбиз. Сау болугъуз. Зар, биз былайдыкъ, бу жанды. Къалай кёрдюгюз мультигибизни? Мен биринчи кере къарай турама быллай мультикге. Сау болугъуз этген къыйыныгъызгъа. Бек сагъышлы болурча, бек кюлген да эте, ойнагъан да эте, сау болугъуз этген къыйыныгъызгъа. Кюлдюк, ойнадыкъ, солудукъ. Эм бек эсигизде къайсы персонажны да чам къалды? Битмешок дегенде, къаркъ болгъан эдик барыбыз да. Къалай дейсиз, керекмиле быллай мультикле, ма, бизни жаш тёлюге, сабийлеге, неда тамадалагъа да? Хо, бек, бек, бек керекди. Жаш тёлюге къалмай, уллугъа да, гитчеге да, барыбыз да олтургъан заманыбызда башха тюрлю, хар бирибиз бирер тюрлю: сабий сабийча кюле, ойнай, уллула кеси бизни ушагъыбызда кюле, ойнай. Барыбызгъа керекди, мени сагъышым. Эндиги мультикге келдигиз? Хо. Бюгюн ненча адам болуп келдигиз? Ой, кёп эк. Эндиги жол андан да кёп боллукъмусуз? Аллах айтса. Договорились. Сау болугъуз. Ну что ж, подошёл к концу очередной показ в городе Ростов. По-настоящему тёплый показ, и это не о прекрасной погоде, а о людях. Вот даже после показа люди не расходятся, люди общаются, знакомятся, кто-то кого-то давно не видел. Для этого, для единства это всё и делается. Для единства народа, для сохранения языка народа. И чтоб былай миллетибизде не да тап, не да аламат болурча. Всё, сау болугъуз. Оператор Хапаланы Азнаур. До новых встреч.